الركن الأول من أركان الإسلام ما هو؟ Исламдин дестекрикай сад лагьай дестек, яни рукн, ам вуч я? الشهادتان. Кьве шагьадат, яни келима шагьада гъун. ما معنى أشهد؟ Вуч лагьай чӀал я ашгьаду? يعني أقول بلساني وأعتقد بقلبي وأعمل بجوارحي. لابد ثلاث أشياء، قول وعمل واعتقاد. Яни за шагьидвал ийизва лагьайла, яни мецел лугьузвайди, рикӀик тестикьарзавайди ва амалдални къалурзавайди. لا أحد يستحق أن يعبد إلا الله، كل ما عبد من دون الله عبادة باطلة. Аллагь Тааладилай гъейри ибадат са шейинизни, садазни лайих туш, ва Аллагь Тааладилай гъейри ни ибадат къалурнавай жуьреяр, са ибадат, са жуьре Аллагь Тааладилай гъейри масадаз сарф авуртӀа, ам а ибадат батил рехъ я. لا إله إلا الله تقوم على ركنين، أركان الشهادة اثنين. Ла илагьа иллаллагьдиз кьве дестек ава. الركن الأول أن تكفر بجميع ما يعبد من دون الله. Сад лагьай дестек Аллагьдилай гъейри вири илагьар, гъуцар, вири инкар авун, батилар авун я. الركن الثاني أن تثبت العبادة لله وحده لا شريك له. Кьвед лагьай дестек и ла илагьа иллаллагь келимади, яни вири илагьар, гъуцар инкар авурдалай кьулухъ, батилар авурдалай кьулухъ, тестикьарзава хьи, тек Аллагь Тааладиз лайих лагьана ибадат. ونشهد أن محمدا عليه الصلاة والسلام هو عبد لا يعبد ورسول لا يكذب عليه الصلاة والسلام. Ва шагьидвал ийизва хьи, Мугьаммад صلى الله عليه وسلم Аллагьдин лукӀ я, вичиз ибадат ийизвай туш, ва расул я, таб яз кьазвай туш, амма садикь я. ما معنى أن محمدا عبده؟ ما معنى عبد؟ Яни Мугьаммад صلى الله عليه وسلم Аллагь Тааладин лукӀ я. Гьам мана вуч я адан, вуч лагьай чӀал я ам? هو أعبد الخلق، أعلى عبادة كانت من النبي صلى الله عليه وسلم. Вучиз лагьайтӀа, адан мана, яни Аллагь Тааладиз виридалайни гуьзел, виридалайни хъсан ибадат ийизвай инсан тир. ولا طريق لعبادة الله إلا باتباع السنة. Ва Аллагь Тааладиз ибадат гьикӀ ийида, гьикӀ лагьайтӀа, анжах Мугьаммад пайгъамбардин рехъ я къалурзавайди чаз жи дин. لابد أن نطيع النبي صلى الله عليه وسلم في كل ما أمر به. Гьар са эмир ганвай пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام эмирриз муьтӀуьгъ хьана кӀанзава. ونصدق النبي صلى الله عليه وسلم في كل ما أخبر به. Пайгъамбардин сивяй акъатай гьар са келима чна тестикьарзава, таб яз кьазвач. وأن نبتعد، نجتنب كل ما نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم، محرمات. Ва Мугьаммад пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام къадагъа авунвай гьар са шейиникай чун яргъал хьана кӀанзава. وأن لا يعبد الله إلا باتباع هدي النبي صلى الله عليه وسلم، لا نبتدع، نتبع. Ва Аллагь Тааладиз чна ибадат ийизва анжах Мугьаммад صلى الله عليه وسلم къалурнавай шариатдал, гьада гваз атанвай диндал, маса рехъ авач, гьада лагьайвал ийизва, суннадиз амал ийизва, диндикай я лагьана, диндикай тушир шейэр кутуна, бидаяр ийизвач.